जय जोहार संगवारी हो, हमन हन अपन कॉलेज के फार्म साइड। ते जगह एक झन हमर भैया जो कॉलेज में काम करथे, ते एकरा मशरूम फुटू के हे करत हे, बिजाई करत हे, भूसा उसा सब डालत हे। त भूसा ल ओहा कल के भिगा चुके रहिसे, जो 12 घंटा के बाद थोड़ा जेतना कन आवश्यकता अनुसार में नमी चाहिए, वो हो चुके हे ओकर लायक। अब एदे भैया भरत हे, बीज भी ला चुके हे कॉलेज से। त चला देखथन संगवारी हो, कैसे टाइप के भरत हे, कतना कतना मात्रा का रही तेला, सब ला वीडियो में देखत रहा। त संगवारी हो, यह पैरा के भूसा एकदम बारीक कटे वाला देख सकत हा, 1-1 इंच कटे हे, अउ एकरा झिल्ली हे 5-5 किलो के। त एमे दे फुटू बीजा, मतलब ओकर बीजा ला एकरा रखे हे। त देख सकत हा, एक परत तो डाले हे, ओकर बाद फिर ऊपर में फिर डालत हे, कैसे तरीका से डालत हे देख सकत हा। ओकर बाद फिर हम भूसा डालही, त तीन चार परत उसने डालना हे, फिर ऊपर ला अच्छा से रबड़ मा या रस्सी मा बांध देना हे। त देख सकत हा, ये तीन चार परत, चार परत डाले जात हे भैया ह। देख सकत हा, इसने में डालना हे, फिर एदे बनाइस हे। त इसी तरह से मतलब जितना कन बना सका, एक दू ठा तो नहीं बनाना चाहिए, ज़्यादा बना, ताकि पता चले कतका कन काला। संगवारी हो देख सकत हा, ओकरा बैग बनात रहे, बैग बनाए के बाद एदे टांग चुके हे। त संगवारी थोड़ा दिन के बाद में आ जाही, मशरूम निकले चालू जाही। फुटू निकले के 4-5 दिन बाद देख सकत हा, थोड़ा पानी वानी मन सफेद सफेद बढ़ गए हे, पानी थोड़ा मात्रा ज़्यादा हो गए हे त काला पड़ गए हे। ओकर बाद 12 दिन, 15 दिन तक ओमा मशरूम निकले चालू हो जाही, छेद छेद से निकलही या फिर झिल्ली पूरा फाड़ सकत हा, निकले चालू होही त पता चल जाही। त संगवारी हो, ठीक हे, मोर वीडियो यहीं तक। तुमन ला आशा करत हाँ वीडियो पसंद आइस होही।